Vaurawng tlang kan aunak hin ka kan hawile theih hngan tiah over 7 million dothlennak caah a kuat bak kan kuat cangmi 7 million a luan cang i khakha mipi thazaang tampi kha ai hmang ko i a ṭhahnem tuk ko, san a tlai tuk ko nain a dongh tiang teinak ding tiang kha pehzulh kha a hau rihmi a si i. Dr. Bawi, tuzaan ah hin Vaurawng Sunthial tlang aunak ah to ve dingin na rak kan sawm caah khan kan i lawm timi te kha vun chim ka duh, pakhatnak ah te. Cun a pahnihnak ah nai zong ah Hakha peng i Vanha khua nih an tuarmi nunnak a liammi hna sinah siseh, zei kan ti lai, a hliammi hna ca fan tam ngai in an kawl piakmi kha kan rak theih cio, kan rak hmuh cio tikhin kanmah pumpak cio zong kan um hmun tein kan i lawm timi te kha vun chim lo kum kho lo. Cun tunai kha si tu cu intro si ko nain biaruah a si ko lai ca kha, tuzaan cu te 7 million bak kan hmuh na te ka khuaruah bak har ngai te. Tam taktak khi si, a tlawm lo bak mi si. 7 million chung khan million pakhat cu ka pe law ra kan tei piak hna hnga. A hmaan te ka chim maw, confidence ngai ka chim. 7 million khan CDF Hakha bak khan million pakhat cu kan pe law, cu ra kan tei bak lai. Tuzaan a ngaimi vialte zong na thei ko hna seh, biahmaan si mah kha. Timi te chim ka duh, nan hmuhmi tam ngai te timi te kha vun chim ka duh. Pu Siang, cia kan i lawm, annih hi Hakha CDF hruaitu, ramleng lei hriam hruaitu lu bik ka si i, si biatak tein ku ṭhih le yoh bak in amah pumpak zong a tlung i amah pumpak chawva neih chiah chawva zong tampi dih in, retheih thabat in amah pumpak hi damlonak tampi nih khin ṭemṭuan bu bak in, dothlennak hi, ti atu i kan dothlennak a rak si hlanpi hin ram a daih lio te ko si lo, mah kha lio bak zongah khan biatak tein hi kongkau ah hin a rak buaimi kha a rak si i kan ai thei bak mi kan si i, kha atu chinchin ah hin cun atu i amah zawn in a cawlcangh ning hi kei cu, ka zumh bak.